Hama, dae ma ngoamu ke, aina sekali-sekali kani narkoba. Bade si ba nahu, tonda sese nahu lokomu. Ede pa di bademu. Nahu ti ca'uku. Aina kanimu narkoba. Bune, narkoba? Wa'u si kani mandaka ka bune dou maringu re. Kone edamu dou biasa nggahi polisi. Ringu palana. Ringu romo. Da wara de kaloina de, na mbowo. Ti ca'u ba mada dae nggara di ringu kai si. Sakola kataho. Fou kantiri cita-citamu. Kasi ade tadi dae, ma ngupa piti ru'u nggomi. Oke dae, eda ba mada dua mbua efekna sia ke dae. Pertama daju. Lu'u wali eli ra Hama e, wati wali pumpangan de. Kadua kaina ringu, wati wali pelunu ma bui re. Eda ba mada, ti lampa otana si dou kani narkoba ke. De bune ita. Dae. Iyo, iyo. Sodi pu mamu ni. Wati imbiku mada ita re, sodi pu. Oke. Sri. Iyo, rahiku. Kaniku narkoba nahu ntoina de? Wati warana rahiku e. La Hama wali ke wati imbi nahu di amana ke. Ana dou ke. Ka imbi mada ake ita dae. Tupa. Dae ntoina de hampa ba ncao pa. Wati jadi sawaliku hade dou anae. Keras dou. La lampa ra nggomi re. Kabatu mada nggahi ita dae, pala aina salai si dae. Aina kabaha Hama e, bodomu nahu ma mboru-mboru nggomi pede re, nahu mua wa'umu re.